आत्राम रघुनाथ साब इंके विमने देहांत करेंगे। समदिरकु जय सेवा। नेंडु माविदु मंदगुड़ा नाटे इदु गोंडी धर्म सभा अध्यक्ष नाटनोर पटेल साब अनि महाजन, देवरी अनि दादालिरकुन अनि माकुनु टाइम तलक्सी तलक्सी टाइम यत्तर वर्मा एमपीटीसी साबुन अनि हाने इंके इद नाटनाल वातुर दादलिरकुन, इद बगटले वासी मंदली उरकुन, समदिर दादलिरकुनु अनि हाने इद सभादगा वातुर मावर जमगाव भगवंतराव पटेल साबुन अनि हाने मावरु हाईकोर्ट वकील पेंदोर प्रभाकर साबु अनि बगेतेकगा मा जातितुन कलकल आसेर बारी पजार तंजिकुनु विचार केवाल मावर एमआर साबुन अनि हाने मावर दादा स्थापना कावासिले मड़ावी लच्चराम साबुनु अनि हाने मा तरसु वातुर कोरेंगा मड़ावी राजेश साबुन अनि हाने मावो एदु मावा विचारतुन दुनियादगा तोहवाल मावर विश्राम साबुन अनि हाने लमड़तुन तेंडले इंजिकुन केस वाड़तुन मावरु माड़ हनुमंतराव साबु वीरदंडी मावो अनि हाने बगेते कगा इकोन समदिरकुने जय सेवा। नेंडो मावा जाति समदिरकुन गिर मोदल पुड़ता जाति आंदो। मति नेंडो नेंड मराट इच्चो पजे बारी अरतट, नेंड कटे मनवल परिस्थिति, नेंड गड़ियलिर मनवल परिस्थिति, नेंड परिस्थिति बारी वाता? नेंडो अचोट डगुर जाति नेंड बारी पजा अरतटु? नेंड बतल कारणम मंदर, नेंड बतल कारणम मंदरु? नेंड बगा तपसी मंताट, बगा चुक्सी मंतट इंजे 2000 सालदगा जमगाव नाटे इने मीटिंग दोसी समदिर मावरु राजलीर, मोकसलीर, करेमातुर, मेदवुल, चंद्रपुर राजल इनु मा देशनुर, माणिकगड़ राजल इनु मा देशनुर समदिरे महाराजकुनु समदिरकुने 2000 सालदगा जैनूर मंडल जमगाव नाटे मीटिंग दोसी इने चर्चा पेसीतेके अरे मा जाति तोले तिचोर साळांगे करिसी सिलवतेर बती राजवाड़ा ऊड़ा ताकुस्तेरु। नेंड असल मरटु अचोन डगुर जाति नेंड बारी पजा अरसी मनकाट? नेंड बगा तपसी मनकटु? एरते तुंगसरे वासे मंताट, आवुस पुनाकते तुंगंतटे। बती असल मरट बगा तपसी मनकटु, बगा चुक्सी मनकट इंजिकुनु विचार कीतेके अद नेटी सेले बती मरट गोंडी धर्मता सरदुन सुटी कीतटु। नेडु सरकार सीतेगिर माकु यवसेर सिले, नेडु बतल सीतेगिरे माकुन यवसेर सिले। नेडु आईटीडीए तल बचिरको ट्रैक्टर काई ऑटो आई बतलाई पुड़तां बती अव 2 सालने वम्सी खतम, मला बरबते आयवालो। इद माक बारी इतल परिस्थिति इंजिकुनु गोडम रामराव साब, कोटनाक भीमराव साब इन डौ डौ राजालिन विचार कीतेर की सेले बती मरट उंदी जागा उच्ची मीटिंग कीतेके बोनगा ते अन मत पुट्टा वच्चि इंजुकुन जमगाव मीटिंग दोस्तेर। असके मावर जमगाव पटेल साब सेले बती मावा गोंडी धर्मता सरी मनमड़ उंदी, मरट ताकवल उंदी, इतल परिस्थिति मंता काबट्टी नेडु बद्दे बताई सीतेकिरा, बद्दे सरकार सीतेकी माकुनु यवसेर सिले अनि वावटे कामतुन तेकिरे माकु बरकत सिले। नेडु मा सरी मता उंदी, नेडु ताकवल उंदी आसेर मंता काबट्टी नेडु ईन इतल परिस्थिति वाता इंजर ईन चर्चादगा पेसितेके म्हणजे तेन बार कीकाट, तेन बद इसाबने मा जाति गवोकाट, नेडु मा जातितुन बद इसाबने मा गोंडी धर्मता सरी तोकटु इंजर विचार कीतेके सेले बती इंके अनेक रकलनगा ऊर ऊर पेनकुन परो दीक्षा टंडतेर ते मराटगिरे तोले तोले नालुगु भारती सगान कडसि मंता जंगु अनि लिंगु मा गोंडी धर्म गुरु ते ऊर परोडे मरटु जंगु लिंगु दीक्षा टेंडसिकुनु दीक्षा वाडसि सीसी पूस महीना 31 रोजकुना वर्ती ऊरकुन सीतेके अस्के मा इदु मा धर्मता सरी तोहवच्चिनवलु उद्देश्यमने इदु जंगुना अनि लिंगुना जोड़ी दीक्षा बेसिता। अस्कडालते नेडवेरी ममटु दीपावली आतिके मावा बगबग मंता कोया नाक्कु, बगबग मंतेर मा समाजनुरु अगा अगा सोंजिकुनु ममट नरका पियलु इद मावा गोंडी धर्मता प्रचार कीसेरेने मारकुन दीक्षा माडसिकुनु चोकोट कीसेर मंतोम। अगटालते नेडवेरी नेड डगु डगुक मंतेर। नेड वायमकीगे वेले डगु आता, गंडल सुडिता। नेडु इच्चोर बेमारी मंता। मा जाति इतेके मरट धर्मता सरदगा ताकसी सिलवटु। मरट धर्मता सरदगा ताकतेके माकु अदु गंडो बेरे। बोना धर्म बोन मंता। नेडु अनेक इदु बमित परो बचलई जाति जनवरक मंता, आने बचलई पिटेंगिर मंता। बद पिटे पिटेते कुंदी आयो, बदना जाति अद मंता। आने ममटगिरे मायनना जलमदगा बचलई जाति मानव जलमदगा पुड़ता, मराठकाई, तेलुगुराई, तुड़कुराई, इनो लमड़काई, एन बचलई जाति पुड़ता ते इव जातिनगिरे इंका पिटेन बान बदना धर्म अद मंता। आनो मावा जातितुनगिरे बोना धर्म बोन मंता। बती वानेके वानेके बतल आता इतेके भूले मातट। बारी भूले मातट इतेके नेड पेरसा पेनतुन तेगिरा मरट पेरसा पेनदगा चर्चा कीवड़के। असल पेरसा पेन इतेके बतला, असल जंगु बाई इतेके बतला, असल पांडु कुपर लिंगल लिंगु इतेके बतला इनवलगिरे माकुनु टावा सिले। बारी ते काता पेनकु नेड इदु सृष्टितुने पूजा केवली मावा जाति आंदु। नेड फोटो मोटो पूजा केवल मावा जाति आयो। अदे लासी नेड जंगो लिंगो इतेके बतला आंदु इनवलगिरे माक टावा सिले। जंगो इतेके अद बदो एरा जंगु बाई मंदार, कुमरा भीमुन बेस लड़ाई कीते, तबने माक हनकरे माय मड़िता। इदेन मोदल माक दीक्षा वाटले मनेके ताना गुरिंची टावा सिले अस्के बदोय जंगु बाई एन मड़, बोरोय पांडी कोपर लिंगो एन मड़। आनो ममटु ई पेनकुनु बेकदर आता। नेड इच्चोडव पेन नेड इंके पृथ्वीतुन के ताकुसवलिक पेनक आंदंग। अवेन गुरिंची मावरोड मीकुनु वेल विडी विडीगा वेहने। अदे साटी आता पेनकुनोर मरटु। नेडु पिर्रा रात्र इतेके बमित पूजा केवले केड़ाति। नेडु मूरा महीने दांतटु इतेके आकड़ेनगा राजुलना पूजा केवले। इता माक अनेक आमुस पुनकुन मड़ पूजा केवल मा जाति आंदु। अदे साटीने 33 कोटी पेनकुनोर मालकलीर इतेर माकु। 33 कोटी पेनकुनोर मरट भू पेन रांदटु। बती नेडु बारी दिगर पेन पाय मायासेल इतेके मरटु तोले मोर वर्त कींदिर, इंका वर्त केवल अचोरे परक मंता। तोले पूस महीना इतेके बगा सोत्तेगिरा येरुन मलसिले, बोने बताई इट्तेगिरे रोन वासी येर तुंगसी रोपने हंदिर। नेड बगा तेके अग्गा तिनवल मावा जाति आयो। नेड होटल नगा तिनवल, नेड बगागिरे तिनवल। अदे लासी नेड एन भ्रष्ट आता मावा जाति। काबट्टी नेड माकु इतल परिस्थिति वाता। अदे साटी इवु चरित्र वेल्ले बुद्रुक मायनुर गटलु उंबल आता। उमसिकुनु नेड जंगो लिंगो दीक्षा तयार कीसिकुनु मा जातिदगा वोयवल आचर मंता। अदे लासी नेड मावुर कंपल्सरी जंगो अनि लिंगो। नेडु लमड़कु बसकई पजटल वातेर, अनि ऊरु ऊरकुन पेन के सिलवे। पांडु कोपर लिंगो गुरु अनि जंगो बसकड़ु आंदिर इतेके बोम्मी पुड़ताट बसकड़ुर आंदिर। उर मरट यादित गरसी मनेके एड़ता पेन कादो, अच्चोडव मा पेनक आंदु। नेड मरटु माकु बारी सूर्यवंशी इतेके मरट सूर्यना खानदानीतुर आंदट, काबट्टी माकुन सूर्यवंशी इंतेर। अदे साटी माक आकेदगा सूड़तेगिरा नेलेंज पोड़दु, अनि जेंडादगा सूड़तेगिरा नेलेंज पोड़दु। इनु मरट सूर्यवंशीतुर आंदट, काबट्टी नेलेंज अनि पोड़दुना मरट पूजा कीतेके माकुन बताई कमी आयो इंजकुनु ई संदर्भम नगा वेहचेर। अदे लासी तुड़कुरगिरा नेलेंज अनि सुकुमना पूजा कींतेर। आने मरटु नेलेंज अनि पोड़दुना पूजा केवलर आंदटु। काबट्टी मरटु इदु धर्म करिवल माकुनु जरूर अवसरम मंता इंजिकुनु अनि संदर्भम नगा वेहचे नाकु सीतदु अवकाशमुनु मुग्गु महचिकुनु नना सेलवु येतंतोन। जय जंगो, जय लिंगो, जय पेरसापेन।